Bambu barapa meter ini, Bapa? Sekitar 12 meter, 12 meter. Jadi Bapa waktu dia mulai pica hari Senin itu, Pak, dia mulai. Hari Senin itu Bapa turung? Ya. Sampe di mana, Bapa? Leher. Leher. Itu waktu pica hari Senin itu, e? Ya. Masih abis pemilihan lalu. Itu Bapa sempat turung, e? Siapa nggak sih? Tapi sekarang tadi lia ukur. Iya, su hampir tadi tuh apa kita lihat kan sampai itu, sampai itu, ih. Su hampir 15 meter. Itu lebih besar. Kita turun tuh akang lubang sana. Oh, jadi ini di lokasi ini sudah waktu Bapa turung, e? Sana sebelah sana, Pak. Sana tuh, e? Iya. Itu sampai di Bapa leher? Iya. Besonya seng lai tuh, beso? Kan belum, sampai saya leher aja. Sorenya yang sore, beso sorenya langsung su macam bagini. Ya. Ya, jadi itu kan hari Senin, hari Selasa sore langsung su kaya bagini. Sorenya ya. Iya. Waktu polisi datang pasang ini, dia belum turun. Iya. Masu ka dalang. Bulu ni sekitar berapa? Bambu berapa meter ni, Bapa? Sekitar 12 meter. 12 meter. Masih kosong ka dalam itu. Masih tambah ka dalam itu, Pak. Awas yang ale pikir. Awas, awas, Bu, bae-bae. Oh, masih kosong e? Masih kosong. Iya, masih kosong. Masih jalan, masih. Ayo, Kaka, angka akang biar orang tau kata akang bambu tu panjang berapa meter tu. Jelas. Ini kata kemarin lagi kan aja, Pak, supaya ketong lapas buntu. Oh iya, e, pake sambung, e. Seng pake ikat tali di bambu lah ya, lah tali. Iya, supaya tau jumlah. Kaka untuk sementara juga tarik akang ke atas. Kaka untuk sementara coba tarik bambu tu ke atas, supaya katong tau akang pung panjang. Ini bambu panjang. Ini berapa meter, Cong? Sekitar 12 kapa ada ya? Ujung air. Masih tanya, oh, 10 meter kapa? Ah, mantap. Oh, lebih meter, tiga, tiga dulu, tiga, tiga. Lanjut, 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 lanjut. Weh, air tawar mari yang di tapangan sini ambil di sini saja. Ampat. Kalau air tawar mah dong di sini ambil di sini aja, Kio. Dalapang. Dalapang, sambilang. 9 meter, e? Ya, 9 meter, tapi masih kosong tadi, e? Masih kosong, iya, masih kosong, iya. Ah, itu, pakai tali itu. Oke, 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 oke. Awas yang bambu jatuh, Kio. Kali kau sudah bolong bilang, ya. Joni, bele bulu, bele bulu. Eh, tunggu, tunggu. Bulu jatuh. Putus itu dulu, putus tali itu. Tunggu, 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 ikat dulu. Joni, semua. Ih, jang barat-barat. Barang ini. Berat, kai, kai, kai.